Юсьвинскӧй районісь Архангельск посадын витӧт год ни чулӧтчӧ тӧвся чери кыйӧм сьӧрті ыджыт вермасьӧм. Тавося праздник вылӧ локтісӧ уна отир. Миян съёмочнӧй группа сідзжӧ ветліс видзӧтны мероприятие. Тӧвся чери кыйӧм позьӧ шуны семейнӧй праздникӧн. И этаын немымда оз сомневайтчы Васькиннэзлӧн семья. Ульяналӧ нёль год, но нельки сія ыджыт интересӧн видзӧтӧ лункаӧ да кӧсйӧ кыйны чери. Чтобы половить рыбку с папой. Нылочкалӧн ай Алексей висьтасьӧ, мый чери кыйӧм сы понда — эта быдлунся уджсянь шоччисьӧм. Чериалӧ шоча, но радейтӧ асьсӧ процессӧ. Сегодня испытать командный дух. Посмотреть, кто выиграет, какая рыба здесь клюёт. В первый раз в этих местах рыбачу. Поэтому интересно освоить места новые на будущее, чтобы потом, если что, приехать порыбачить с друзьями. Мамныслӧ жӧ кольччӧ удж лӧсьӧтны кыйӧм чериись сёян, но, кыдз торйӧтчӧ Мария, весӧтны черисӧ абу кокнит. Чери кыйӧм, кыдз ми велалім тӧдны, эта унажыксӧ мужиккезлӧн удж, но эта конкурсын позис пантавны и инькаэзӧс. Вы знаете, я рыбу не очень люблю есть, а вот ловить, один раз половишь, и это уже азарт появляется. И вот так и появилась среди мужиков женщина. Архангельск посадын тавося мероприятиеыс чулӧтчӧ витӧт год ни. Таво «Кыйим, пуим, сёйим» нима праздникыс пырис эшӧ «59 фестивалей 59-го региона» краевӧй проектӧ. Ми важын ни мӧдім гижны этӧ проектсӧ, но всё-таки вот пятый юбилейный сезоннас решились гижны. Сія рыбалка обхватывает ӧддьӧн уна народсӧ. Вот видзӧтӧ, мымда юбилейнӧй рыбалкаас воктісӧ: и Кудымкарись, Юсьваись воктісӧ, и Архангельскись асваным рыбаккес тыр. Проект видзӧ ас пытшкас не дзир чери кыйӧм сьӧрті конкурс, но и спортивно-музыкальнӧй праздник, кытӧн отир вермасӧ гажӧн чулӧтны кад. Челядь орсӧны быдкодь спортивнӧй вермасьӧммезын. Сія кадӧ, кытчӧдз чери кыйиссес кыйӧны, берег вылын командаэс пуӧны черива. А черивасӧ татӧн пуамӧ важ рецептӧн, кӧдӧ важын ни меным эшӧ прабаба баитвывис. А сэтӧн изюминка, сэтӧн сія, что ми в конце варки содтамӧ уголёк и чапкамӧ лимон торок учӧтикӧ. Быдӧслӧн аслас ассяма рецепт. Кытшӧм петас черива, решайтны отирлӧ. Черива пуӧм. Жюриыс корисӧ сетны стряпнялӧ оценка. Перемись локтӧм гӧссес эттшӧм праздниксянь ӧддьӧн довольнӧйӧсь. Шуисӧ, мый эта фестивальыс сетӧ бур старт крайись быдӧс фестиваллез понда. Вкусная уха, горячая. Видно, что рыбка свежая, наваристая уха достаточно. Вот и чери кыйиссес помалісӧ кыйӧм. Кытчӧдз судьяэс ӧшлӧны чери, мед адззыны вермисьӧс, отир сёйӧны черива. А мед праздник чулаліс гажана, сы вылӧ локтісӧ местнӧй коллективвез. Вӧлі юӧртӧм рыбалка тема вылӧ частушкаэзлӧн конкурс. Ох и гажана да шыньсерӧммезӧн сьылісӧ да йӧктісӧ и пӧрись, и том. Быдӧс конкурссэс помасисӧ. Кольччис сетны босьтӧм наградаэс участниккезлӧ. По итогам сегодняшних соревнований, рыбная ловля подлёдная у нас, первое место завоевала команда «Карась». Вес у них был 2 килограмма 90 грамм. Второе место заняли у нас Чакалев Андрей, Чакалев Александр, Ушаков Сергей. И третье место — Карпунь Род. Эз вунӧтӧ наградитны и черива пуиссесӧ, быдлӧ сетісӧ козин. И умӧль погоддя эз вермы некинлісь дзугны настроеннё. Быдӧс кольччис довольнӧйӧн и чери кыйӧмӧн, и пуӧм чериваӧн. Праздник помын чулӧтісӧ аукцион. Шедтӧм деньгаыс мунас Юсьва посадісь виль храм строительство вылӧ. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».